Hello Mising rao, appíng Mising kumpasurung ngok Mahatma Vlog YouTube channel sokké. Orokké ngo supak dung sidé ngoluk dolung sé. Orokké sé video sém bonainam karondé sémpé, ngoluk dolung tani kídídé jate jen hotorkol duropé. Orokké airupé mérdérpénam doyingko sémpé. Hé kaparupé, hé ngolukké baboipé idak. Baboik amin no lubitokai. Ngokké Budheswar Doley. Budheswar Doley. Bíkké mane sé kaparupé, sé mane sapori so. Sé ngoluk ukum dokké prai 1 kilometer durot hobo. Sido mane bí eg-ko ola létagai, ketangko potagan. Ngokké gaidém total saitangkai. Saita adong mane kasi dorumko, kasi dorngiko na, éné adorko gai malik takuboi. Édé mai mélo Mongolbar yumédo pobom ka. Mane sé kaparupé, sé bari sokké mane dorumkopé egém pobomka émna ngoluk khobor parung. Suror rokompé mane baboi bí ponok bikapé mane gesar ekdom mane kabek sudu na. Otagla ngo ahop kap gélampak ngo ukumpé directpé gídungku, ponogém sin bitoma abong gaidém. Airupé mane kosto panam doyingé, kapéna émye mílo ngolu tu mane kaman tani ai. Kaman tani ngolu eg porok légangé mane ngolu sakori bakori kaman tani ngolu orok ba ek tokok payeji émna apang mal ngolu mane ota suta gai. Édém sin dopsongé pobom biye mílo ngolu oko upai miye? Airupé mane bulu rasa, airupé ngasotko adung. Ngolukké domang, odok akodoi ngolukké motorém pobomdung. Aro eg gai adorkoi aríg sokkém nai. Aríg sokkém. Barongbar itil duye mílo ngolu okoko ota sul doyen? Pila mane régam nolum lupadung, appíng hotorkol dutoka. Karon bobisot ai, appíngé okkai létak, todoragla appíng dulang émna ngolu okkai pak lupa legdung. Séko dokké, séko hé kai gídi. Mane photorém bí agot dobo mane maril létakai mane. Photo kídídé maril létakai, orokké supak nolum kangkanopé screenshot photorém léngkan biye. Okoloi supak mane bí ponjikam sin kamo kamdang na. Ponjika mote mane suropé ekdom téngmar amdang. Pila mane hé photo sém kayek dupé, hé photo sém okoloi kayek daggom ji, gadi gadilo sékoi kayek daggom ji appíng hé binam phone number sopé appíng jonai biyeku pé émna akhang kadung. Orokké nolum léngkan biye mane lamté rokké mane bojeko motémang. Orokké sidé kaparupé mane bariyém sémpé peritak. Prothompé mane élém sin peritak, orokké sé sin ektangko, orokké élém sin ektangko. Mane tinta pak ekdom khuli gélam bompakka bona ekdom. Orokké supak nolum léngkan biye hé mane eg sin indung. Ekdom mane sob jolen bomtakuna tani kídídé. Orokké kaparupé eg lépo batko sin indung sidé kaparupé. Orokké sé gari soka liga sin dungai okoloan. Séga hé poti séga hé konok. Sé gari soka mane ngedangko wedung, sok ngedatak. Orokké bélé sokké mane ekdom matgo matgo takpé. Hei. Jo sangko hé bulé eg matkong. Ho mane hokké mane jo sam na gangkuna. Kaparupé. Hé bulu. Orokké Mising réga mane airupé kosto panam doyingé, ngolu mane sakori kaman tani kídídé, édém bulumé ota sul dodak so, odok pisotu mane bulum édém bulum dopak bombidak, supak mane bulu rasa airupé ngasotko adung, hémpila appíng mane hotorkol dulangka émna sé video bonainam karondé na, orokké sékké sékké mane ukum motélo hompotiém létak ji eg goru porok, mane appíngémé okkomai létak ji kangkanopé mane mosul létoka émna sé video joriyote nolum lupangko kadung, orokké bai aru okai luyené? Okai to okodém luye bonéi. Pang lupana mé itu kama abong. Airupé mane tani sé kosto larung sir rokompé mane. Koi katoma abong. Sir rokompé mane ba airu ngul lamté bol lungana. Ba agomai katoma abong. Agomai kagma bidung. Sur mane rokompé mane ba airu eg ponok bigél gítokdak kurung ngolum khobordém lubidung kuna. Matakai sur rokomdo bonai pé émna kintu bí sin méngkana, makumíl okolai payeku baji émna, kintu supak magong gélam tani sat aipé mane kostol gíalangkula supak video joriyote nolum kangkanopé hé khobor sém lubidungku, orokké jate jen mane sémpin ghotona édulo sin ghotipé lagimang, na mera orok appíng hotorkol duyepé émna akhang kadung. Orokké videorém jiman pare appíng share bilangka WhatsApp status aru Facebook story lo lébilangka, kapéna émye mílo noluk appíngké help kokki mane baiké ekdom mane pala dokupé ba bíkké mane jitu akhang kadung, ba mane noluk support kokki mane ekdom pari koribo pare émna. So, share nam karondé sémpé, ngolu appíng khobor sém kingisu mílo, jate jen sok lédupé sin mane édémpin ghotona ghoti langku marope. So, appíng share bipé émna akhang kadung, appíng WhatsApp status aru Facebook story lo lébilangka. Orokké photodém nolum kangkanopé screenshot léngkan bidung, sé photo sém okoloi kayek daggom sin mane appíng mane eg takko gadilo kayek mílo appíng khoborko biyekupé émna akhang kadung. Orokké video sém sidokolok mapé émna médung. Mising agom iroi, Mising agom turi ariya.